Samai samai yo sasaomai ya ha, aini life betha khe ye maing sa nai nek hamya ni baoh ye. Nrao no ang kaham khe sani nai ou. Aini thing yo gbangma hamya hamya comment khelai ou, je ang raja ni no tui ye post khemo no. Ang baoh ye ang nrao no sani nai ou, kaham khe ye nrao bchi souh ye kau sa di. Ang keha raja ni samung tangnai, bini kaha hamya suk duk no nai ye ang pho bung bai baha dukho kosto khe ye tongnai ang pho keha brouh sei. Ang baoh ye ang aini raja hing ye ang mane ou, raja no ang hamya sani mchu ya. Tini yo ang baido raja no ang hamya sani ma phai ha. Kma ongmo ni baoh panda wo ang raja no hamya sani ma phai mi. Je somoi yo lainai 5 tarikh ni sarui yo bung ang no phone khe ou. Hangko nung je khe pho 3 number seat, general seat wo nung election nung ma bahchanai, aboro nung keha candidate mangnai hing ye bung ang no phone khe ou. Ang pho ang bung no sa ou, Maharaj, ang bahcha ya. Ang jotesto aini je samung ang taoh wo je tang tongma, abo no aini jotesto hing ye ang bung no sa ou. Aini thing yo already voice record pho tong ou, bung bai ang kauma salaimo. Ang phuh wo bung ang no kma hing ye sa, nung no ma bahchanai hing ou. Ang pho ang bung no sa ou, ang le bahcha ya, Udoi Reang no ri di hing ye ang bung no sa ou. Aphuh wo bung, Acha, nung phungai ni 8ta somoi yo phai di, hing khe 6 tarikh phungai ni 8:30 somoi yo ang Rajbari yo thanng ye bung bai 1.5 ghonta kauma salai ha. 1.5 ghonta bung bai ang kauma salai phuh wo bung ang no kma hing ye sa, Udoi ni le qualification gbang je khe pho nung no mangnai hing ye bung ang no sa ha. Abo ni bsing di yo ang no, nung no ong di hing ya khe ang, raja ni kau no ang 1000 bar man khe ye ang ko se ye, ang no ongnai hing ye ang ko se ye la ha. Ang phuh wo ang bung no tre thaiha kau rimo tong ou. Kanchanpur sub division no dui bar tin bar khe ye meeting onglai ha candidate ni no tui ye. Ang pho, o pho aini mmung no pho ang prostab pho ri ya, keha pho aini mmung no prostab pho ongkhusung ya, ang nijer pho ang candidate la ni hing ye ang saing ya. Gbangma brouh ang no candidate ni luk, rang ni luk hing ou. Nang bai buskang wo ang phai ye, tini yo live wo phai ye, baido khe nang bai ang kau sani ma phai ha. Je aini mmung wo kau hamya hamya sanai, aini mmung wo je ang no mmung hamya hamya khe, mkhu hamya khe kau sanai, phai di, tini yo nang bai ang kaham khe kau salai nai. Nang khe nang bai ang case ni torko, fight khe mani lorai asuh khe ye ang yachaoh nai. Je aini thing yo hamya hamya comment khe nai no ang maha no pho phiouh ya. Ang bai ya ang tini yo nang no kaham khe ye sani mchu ou, mchi souh ye kau no sa di, Bru jati ong ye, Bru jati ni brom spai mi hing ye gbangma brouh bodei khe ye ang no kau sanai tong ou. Maha maha khe sung di, aini number ang nang no ri nai, 8413803925, bo number wo call khe di, ang bai nang contact khe mai nai. Raja ni mmung wo hamya baido kma ni ang ma phai mi, ang candidate la ni soi ya ma no, 6 tarikh ni hor wo pho a bung ang no bodei khe ye, hor ni 9:30 jora bini Rajbari yo ang tong ou. Ang phuh ni jora wo pho bung ang no sa ou, nung se candidate mangnai hing ye. Kanchanpur sub division ni ong ye, ang no candidate ri ya hing ye problem khe ye tongnai Philip Reangsong, Pranendra Reangsong no pho, brang no pho phone khe khaoh ye bung sung ha. Aro wo phai di, face to face malai ye, sbo kaham sbo chaya sa ye candidate ri yag nai hing ye hing yag phuh wo, 9 tarikh ni hor wo Philip song thanngkhlai ou, bini loge wo Uma Songkor pho tong ou khe ye, Rajbari yo nini Boboranjan pho tong ou khe ye, total wo jangkhaoh bai ni brouh thanngnaima duita gari thanng ou, duita gari ni ada khe phatharma tong ou, ada khe nouhsing yo ma thanng ou khe ye, Philip, nini Uma Songkor, abo ni Boboranjan, Monojit, hing khe tre keha ni mmung le ang mai ya, bsa mung le mai ou. Abo khe ye brang asuh hu Rajbari yo raja ni buskang wo maha ou, ang nijer pho no raja ni buskang wo maha ou. Ang phuh wo problem no solution khe ye, je keha no candidate ri yag nai hing yag phuh wo, ang nijer pho candidate la ni mchu ya ma broi se ang. Candidate ni luk bai ang jati ni samung tang mi ya. Aini nouhkhong ni bsa steh ha khe ongnai no bera ye ang asuh khe jati ni bai ang samung tangmo. Rang bai candidate ni luk wo ang samung tang mi ya. Ang mi nang no ang kaham khe ye mchi ri ni nai ou. Aini kau no mchi ye nang ang no boitali hing di. Aini kau no mchi ye nang ang no candidate ni luk hing di. Aini kau no mchi ye nang ang no rang ni luk hing di. Tini yo nang bai susto bichar ang ri nai. Bo ni pore wo je jat hamya comment khe nai, maha khe maha no pho phiouh ya, maha khe maha no pho phiouh ya, ang kaham khe nai nai. Ang bai ya ang kaham khe sani mchu ou, 9 tarikh ni hor wo je Rajbari yo raja bai khe aro problem solution khe nai hing yag phuh wo, Philip Reang no sung yag ou. Nung Miryami no candidate ri yag man baoh ye nung aro birudhi khe bahchamo nung sbo no ri ni ong mi hing ye Philip no sung yag phuh wo bung mungha si ya hing ye sa ou. Abo ni loge loge wo uchih bung no sung yag phi ha, nung Pronen no ri ni hingmo, nung Pronen no ri nai de. Ang ma pho si ya hing ye Philip Reang sa ou ang phuh wo. Abo ni ang nijer no sa ha, Miryami nung Philip no ri yag khe nung boi nai de hing ye ang no sa ou. 100 percent ang boi nai. Skang pho ang candidate la ni hing ya ma no, raja ang no 5 tarikh ni sarui yo nung candidate mangnai hing ye phone khe ou. Abo phone khe phone jora pho ang la ya ye ang Udoi no se ri di hing ye tong khou. Phungai ni tre din phai ni 8:30 somoi yo ang thanng ye kauma salai phuh pho, Udoi Reang no se ri di hing ye ang sa ye tong khou. Ang phuh wo bung sa wo, Udoi Reang ni qualified bsa ha, bini qualification khe ang sakhna ri ha, bung MA, register officer, bung 5 bosor kaha private job khemo ang sakhna ri ou kaugboino. Ang phuh khe brang mai sana aro wo brouh bangma tong ou, Unumesh song rao tong ou, tre Anthony song tong ou, Chittoranjan song rao tong ou, aro Rajbari bsi raja ni buskang wo bo dei chung kauma ma salai phuh wo. Je phong thou nung se ong nai ha hing ye ang no hing ya khe, 1000 bar ang mane la, raja ni kau no ang brom tong ye. Tini yo ang BA MA pore mi le khakmai hing ye ang la ni him ya. Ang no jasuh khe ang no request khe ye nung no la de, ang la nai hing ye ang kose ye no, ang yachaoh ye no tuibi ha. 9 tarikh ni hor ni 12:30 somoi yo khe ang no joto smai akranti tam dei khe ye khe yag ha. Bekhe khe yag. 10ta Kanchanpur general seat wo le uaingsa se majority. Abo zaga wo nung bahcha ye paimai nai paimai ya, nung si de si hing ye ang no saoh phuh wo ang sa ou. Paimai nai paimai ya buskang ni kau no keha pho samai ya. Ang mi ang pai pho chem pho, nang ang no ong di hing ye mani ba ang nang ni kau no hajar bar mani ye ang ong nai hing ye ang brang no sa ou. Ang phuh wo ang no sa ou, nung chem ye thanng khe, tre rajniti thung ya khe nini khaphang bai nai de hing ye ang no raja bai khe smai dei khe ang no kau song ou. Ang phuh wo ang sa ye khnari ou. Ang sihkhau ong ye chem ya, ang brouh hamya ong ye chem ya. Je chem ya ang, ang opoman ong pho, jati ni opoman ang mai ya ong sei. Being keha bu yachaoh ya ong khe ang la nai hing ye ang phuh wo ang sa ye khnari ou. Ang phuh wo Pronen Reang betha khe aini baoh ye bung bejal khe ye kau sa mi hing ye loge loge phone khe ye Pronen Reang no raja bai kau song phuh wo, Pronen Reang kma hing sa, ang le nirdol se bahcha nai, already media mi no no ri di hing ye bung ang phuh, bung pho bo dei khe kau sa ou. Akhe brao joto ang no songsa ye nung no ong thou hing ye ang no smai akranti tang ri ye, congratulation hing ye ang no asuh khe ticket chubai la ye ang no hoihmo. Aini para ni, aini para mane aini elaka ni brouh ni gari thainoi thanngnai rao bai lob bai abo ticket no rom ye chung chubai lalai ye, asuh khe abo ticket no 9 tarik ni hor ni 12:30 wo ang no ri yag ha. Ang no ri yag khe ang pho asa ye no, ang siya rung ya pho, joto elaka ni houhgra zagra bai milai ye, chrai khnai bai milai ye ang bo ni samung no tang man baoh panda wo Isor ang no zai khe thou hing ye, asuh khe ye aini khaphang wo ang Isor no torko tubui sa khe no abo ticket no ang yachaoh ye la ha. Yachaoh ye la ye 10 tarik ni phungai aidroih yo khe phungai ni 5ta ni ching yo bahcha ye Kanchanpur wo phai ha. Phungai 5ta wo Kanchanpur wo souhphai phuh wo khe lama ni ching yo onek khe ye ma hing sanai ticket ni no tui ye ang bai pal phainaiha phone salaimo rao no khna ye aini khaphang wo sisa ang dukho nang ye ma tong ou. Arpho ang aini baoh ye kaham ni baoh ye no ong khna hing ye pho ang choung ou ong ye ang kunu hamya uaingsouh ya ye no ang phai ha. Phai ye 1:35 ni bsing yo Kanchanpur wo souhphai ha. Kanchanpur wo souhphai phuh wo khe SDM ni ching yo, candidate ni form fill up khe yagma keha form maimo tong ou. Abo form wo joto aini document rao no fill up khe ha. Aini nominee ni document no pho abo form no fill up khe ha. Form fill up khe ye orde form fill up khe phuh wo khe uchih Maharaj ang no call khe ha. Nung mtui yo souh ha la hing ye ang no call khe ang kaugboino sa ha. Ang Kanchanpur wo souhphai ha. SDM office samo ang form zai khe tong ou, khraibo office bondo ong khe. Tini ni bsing yo je document rao pho no gothei yama rao de tong kroi nai chom ye chung zai khe man baoh ye. Tini yo chung form fill up khe lai ye tong ou, taoh khe taoh wo hing ye ang bo dei khe kau sa ou Maharaj no. Ang phuh wo bung ang no sa ha, nini ticket le gothei ya, nung abo ticket no tuibi ye uchih pherao phi phai di hing ye ang no sa ou. Ang phuh wo ang sa ha, brekhe ang taoh khe taoh wo se souhphai droi ong tongmo, uchih tre ha ang bo ticket no tui ye Agartala pherao khlai thanng nai. Agartala bai Kanchanpur hing khe kom chal mi ya. Bo kha no bung ang no call khe phuh wo khe 1:45 minute wo se bung ang no phone khe ou. Hing khe gari gura ni problem tong ou, uchih phaiphi ye thanngphi ya nai aini pho no betha khokchimo tong ou. Akhe ongphi ye, ma hing sanai, 11 tarik yo khe Suboratri ni office bondo. Hing khe joto kisu kam no ang abo 10 tarik ni bsing yo se tangnai khe ang thanngmai ya, ang bung no sa ha, Maharaj, ang thanngmai ya, khnai phungai yo ang thanngkhlai nai. Hing khe ang 11 tarik ni phungai aidroih yo ang fasting bai thanngkhlai ha. Fasting bai ang thanngkhlai phuh wo khe kma ong ha. Thanng ya khosni skang wo pho ang kau sung ou bung no. Being pho bo bai se nominee ri tong ou ong tong khe, brekhe aini le ticket gothei ya ongphi. Ang bai baha ticket tuibi ye phainai Boboranjan pho bo ticket se tuiphai ou, bini le gothei ya hing saphi ya, bekhe aini no le gothei ya hing sa mi Maharaj. Hing khe bung sa ou, are mchi di. Abo ticket gothei ya ni no tuibi phai di hing ya khe ang gbangma brouh no phone khe ha. Je chini dol candidate mainai rao no. Ba akhe bung kho chung no le sláiphai di hing ye ang sa ou, ba akhe bu sláiphai di hing ya ou. Khrouhtham brouh ni chouh sláiphai di hing ya ou hing ye khna ha ang. Acha, thi ya se arpho raja ang no ring ye tongmo ba. Ang thanngnai hing ye no ang thanng nai baido ma ong ha. Thanng nai baido ong ye ang 11 tarik phungai yo thanngkhlai phuh wo. Emon khe ye no ang souh ha. Souh ye ang aro ni houhgra rao bai khe ye keha knoi no ang sung ha, ang no le ticket change khe phai di, ang baoh ye ang le phai mi se ticket la ni. E, arno boi no 17 jona ni slái yag nai ong tham no hing ye ang no sa ha. Acha, abo ong khe ang aini bkha wo asa ma tong ou, aini keha chouh nosto ong mi ya na, lo ni nosto ong mi baoh ye no 17 jona ni nosto hing ye sa khna. Hing ye no ang being pho joto nosto ongnai rao mainang ye thanng ou. Ang pho mainai hing ye no aini bkha wo ang asa ye tong ou. Abo khe ongmo ni bsing yo kmang hala ang no sa ou, ticket de tuikhlai bi hing ye. Hing khe ang sa ha, ticket tuikhlai bi ya. Aini ticket ang aro wo Rajbari ni mkhaih ye Boboranjan ni nouh bara wo jora se aini ticket aini yak pha wo. Aboro ni ching yo khe Boboranjan ni thing yo se aini ticket already. Abo ni Boboranjan bai chung pal gari pal no phai ou. Gari pal, pal phailai ye, Kanchanpur wo souhphai ye, ticket rao tuikhlai ye nailai ha, kmang ha ongpai ye, form rao fill up khe pai pho khe Boboranjan tre waiha no thanng phuh khe aini ticket no bung tre waiha bini loge tuinang ye thanng ha. Hing khe ang bung no phone khe ha, ang no le slái phai di hing yagphi ou, nung no le slái phai di hing yagphi ya, kmang mi bo, hing ye ang bung no sung phuh, bung ang no sa ou, nung le bchi ya ni sei, nini ticket slái nang ya, nung thanng ya khe thanng ya pho tong di, hing ye bung ang no sa ou. Hing khe ang khe sa ha, raja ktorma slái phai di hingphi tong ba, brekhe ang thanng ya yagphi ni, ang thanng ye slái khaoh nai, hing ye ang sa ha. Are hing di no ang thanng ha. Thanng ya khosni skang wo hor ni 10ta wo Boboranjan aini ticket bini nouh wo bini loge tuinang thanng phuh wo ang Abraham bai bini loge wo tongnai Chakma keha brang klangnoi no ang hoihsa ou, nang aini ticket je khe pho la ye tuibi di. Ang pho ang Boboranjan bai pho phone salai ou, aini ticket brang yak wo hoih di hing ye. Bung sa ou, bo ba chole ya ong khe ba ma khe hoih ni nangphi ni hing ou. Ang baoh ye aini kau ang beyang no gbangma khe hamya samo no ang tini yo bo live wo phai ye clear khe nang no ang bchi ri ni naimo le bo sei. Jodi yo ang rang ni luk, ticket ni luk se jodi yo ang ongmo ong khe, nrao brao joto pho si nai. Ami aini nouhkhong bai ang bai yo mchang ya, bodei ma samung ktor no ang tang nai. Raja ang no ong di hingmo ni karon no se ang ong ou. Tini yo ang 11 tarik yo thanng ye raja bai kauma salai ha, ang aini ticket lan phai ha, Maharaj ang no hoih di phuh khe bung ang no sa ye ri ha. Nini ticket le nung le mai si ya, tre keha no se ri nai ha, hing ye bung sa ha. Hing khe ang aphuh wo sa ha, hing khe Maharaj no ang no risi ya hing khe le, mani nung 9 tarik ni horo le no ang no, nung no candidate hing ye no ang no congratulation hing ye joto aro zaga wo chempho khaphang ta bai di, pai pho ta kha kha di, no ang no phrungmo phrung pho ong ha, smai tang ri pho ha khe brekhe no ang no saphi hoih ye, taoh wo khe brekhe nung mai ya hingphi. Ang abo ticket no 10 tarik ni phungai yo nching yo tui ye, 10 tarik ni 1:35 wo ang Kanchanpur wo soi phuh wo, gbangma aini jonogon rao ang no naisao ye, chubai la saonai bai, baoh saonai bai khe ye kaham khe tang yag nai se hing ye, asuh khe ye ang no man sorman khe sao ye toing yagmo ni bsing yo, tini yo ang bo ticket no mainang ya khe ong ye thanng khe, aini dol rao le ang no kma hing nai, ticket pha chá mi hing ye ang no hing yag nai. Ang le ajang wo thanng pho kthoi, emne se ang le kthoi, nung ang no nang khe boro Rajbari je pho khe di, ang le bo ticket mai nai ya le thanng ya. Asuh ni jora khe ye ang bung bai khe kauma salai ha. Ang khe kauma salai phuh khe bung ang no sa ha, nung betha khe ye ticket no de ham yag hing ye ang no sung phuh khe ang sa ou, ang le ticket no ham yag ya. Ticket ang no ham yag ri nai le nung sei. Nung ham yag ri mi baoh ye tini khe ang ma ham yag ha. Ang candidate ong ya hingmo bthaima no nung ong ri ha, ongmo ni baoh ye ang ticket no bai do ma ham yag ha. Abo ham yag ye no nung ang no ham yagmo ni mote no nung ang no ri ye, tini lo jonogon no bung hangko se candidate hing ye ang no upoprochar khe ye, tini yo khe nung ang no ticket ri ya khe ye nung man sorman sphái mi, bodei khe le ong ya. Nung raja ni joban tong di hing ye ang raja no asuh jora kau sa ha. Arphuh bung aini kau no khna ya khe ye ang no rang 50000, 2000 ma mkrang 25 kha mkrang bung ang no yaphaih ou. Ang timbar table wo khuisoh ha, ang le bo rang bai ya. Rang bai aini man sorman paimai ya. Nung le Maharaj ang no mthoi man lama. Aini mobile betha net problem nung baoh ye ordek wo thaoh thanng ha. Arphuh tre waiha ang nang bai live wo krungphaiphi ha, kau sasouhmai ya khosni thaoh thaoh ye thanng ha. Tai pho aini kau sasouh ya khoma mtrungma. Raja no ang Congress tong phuh ni ching yo, 31 March 2019 no je Lok Sabha nirbachon ni skang wo ang aini pop ktorma no ang bera ye ang raja ni loge wo thanngmo. Bung no ham yag ye bini samung kaham no ang uaingsouh ye thanng ha. Jodi se phainai 2023 wo Bidhan Sabha nirbachon no Congress pai ye thanng khe, bung mukho montri ong khe, chini Tripura san baoh panda wo ham panda tongnai, suk duk sa ye chung bchilaimo se ong nai hing ye, bung ha ni raja, ha ni mpha hing ye bung no asa ye no ang thanng mi nou. Thanngmo ni bsing deing yo tini yo bung ang no bodei khe ye Tripura Motha khe ye je tang ye tong phuh wo pho bung no Congress ni president khuipai yag ye, Tripura Motha hing ye je chung NGO baihkhle ye tanglai tong phuh pho, Rajbari yo waiha wa kah wo, waiha wa mnoi yo khe ye bung ni joro mkoih mutoi pouh pouh khe tong phuh pho, kham sanglai ye chung asuh khe ye tonglaimo sei raja bai. Ang mi raja bai porichoi onek kheno aini tong ou. Tongmo ni bsing yo bung bodei khe ye ang no opoman khe lachi phruhmo ni baoh panda wo se tini yo ang raja ni biruddhi khe ye ang ma phai ou. Bekhe raja ni biruddhi ang ma ong mi hingmo le, aini asuh human sorman no bung sphái ye ang no thoi yagma ni lama wo khuikhlaimo ni baoh ye. Tini yo aini jonogon ang no bchi ye tong mi sei. Jodi se bchi ya ongmo khe ang no ticket phacha mi pho jati rokon hingmai ou. Ang baoh ye, tai pho ang nang no sasouhmai ya ma bthai no ang sasouh nai. Rang 50000, 2000 ma mkrang, 25 kha mkrang bung ang no waitham yaphaih ya ang lai ya, yakgu thaoh souh bo khe bung aini bed no kchih ye aini bed bsing yo bung da ye ri ou. Ang phuh khe ang rajbari ni bsing ni kah ye phathar wo baihkhouh ye ang Ribi Kimphama ma no phone ma khe ha. Ang no le bodei khe se hing ya ha, aini ticket bu hoih yag ye, ang no le rang se la thanng di. Nang khe nung ni dol pho bahcha tong di hing ye se hing ya ha. Ang baoh ye waiha kau ri ye bekhe ya khe ang no pherao ye opoman khe phi. Ang le bo rang no le, ang le ro rajbari saihkhloh khe nang nai, ang le bo rang no le tuinang ya hing ye ang kah phuh wo khe ang no sa ha brang bai khe ye, khaphang ta bai kho di, chung joto nini baoh ye tong ou, mungha problem nung ya ong nai, abo rang no nung pherao ye khuibi ye phai di. Hing yag phuh aini bkha sa le santi mai ha. Aini elaka ni brouh pho ang no asuh le hamya choung nai ya hing ye. Abo dei no ang abo rang no pherao ye tre waiha bung no bera ye ri phuh ang bung no kau the ha sa ou, Maharaj, nung bai ang boro asuh wo de kaohlaimo ong ha hing ye ang bung no kau swunng ha. Nung asuh khe ye ang no dukho ri ye thoi yagma ni lama wo nung ang no khuikhlaimo ang khakchang ou. Arpho ang nung bai tini yo nung bai ang smai kaham khe tanglai nai sei. Keha ang nung no bati smai mi pho ong ha, keha ang nung bai smai tanglai mi pho ong ha hing ye sa ou, bung ang no sa di, ma sanai sa di hing ye bung hing ou. Ang jokhon ni rang khuisoih ye phutu bu ha, phutu kangnoi bu ou ang. Kangha khe bung maising ri ye bu ou rang, rang bai bung khe ang bu ou. Kangha khebu rang mungha khe ye ang bu ou. Ang phuh wo bung ang no chubai la ou. Baihkhouh phainaiha hing choung ye. Chubai la phuh wo khe ang bung no sa ha, Maharaj, nung bai ang kau sanai taoh wo. Hing khe ang sa ha, ang Miriami no nung, nung no candidate hing ye nung kau ri ye, joto elaka basi ni brouh no siri ye, tini yo khe nung ang no candidate ri ya ye tre keha no nung rimo. Nung ang no salkthang wo nung keknik khe msong ha, salkthang wo nung ang no dagai buskang wo nung khe msong ha. Ang mi je aini ang no nung kau ri ye, abo kau success ong ya khosning nung pherao ye la dei khe ye, nini Pradyot ni jibon wo je jat samung nung tang pho, ang no nung opoman khe dei, ang no nung brom sphái dei, aini kau no, ang no kau ri ye nung souhplung khe souh ya ong dei khe, nini kau pho souhplung souh ya, nini samung pho souhplung souh ya khe ye, aini je muhtoi, aini je bkha ni dukho abo dei khe nung pho mai yag thou hing ye ang asuh khe ye smai tang ye ma salai bi ha. Ba bati si pho no ma smai ha. Akhe phuh wo bung kah ye ang no sa ou, je ongmo abo no ong nai kau kroi hing ye bung ang no sa ou. Ang baoh ye, ang tini ni jora wo pho ang naising tong ou bini call no. Miya ni jora wo pho naising tong ou ang bini call no. Bung ang no call khe ya. WhatsApp wo bung ang no keha chouh audio bung hoih ou tini phunga yo. Abo WhatsApp wo bung ang no audio hoihmo khe, je kunu party bai khe ye mai sanai chung batai le naima bthai yo phai ha, ang baoh ye phehlai ktolai kroi khe janja ni lama wo hing ye, akhe bahchalaima abo ni message chouh se bung ang no hoih ou. Kunu tre ang no bung khamsangmo ni kau pho no sa ya. Ang baoh ye no ang tini yo, ang no je opoman khe dei khe ye, bung no pho ang opoman khe ongma ni baoh ye baidho ang Facebook wo post khe ha. Abo le ang le srai kau sa mi sei. Baohha brouh ang no hing ou rang ni luk, baohha brouh hing ou ang no candidate ni luk. Candidate ni luk se jodi yo ang ongmo ong khe, nirdol pho ang bahcha tongmai khamu. Rang ni luk se jodi yo ang ongmo ong khe, 50 hajar rang no ang tuibi pho phaimai khamu. Rang ni luk tini yo aini thing yo kroi. Jati ni baoh panda wo ang samung kaham ni baoh panda wo se ang tini yo tong ou. Jati ni samung tang ni thang thing yo se asuh khe ang opoman ong ou. Jati ni samung tang ni thang thing yo se taoh wo jora wo bini bai aini thing yo mkhu hamya ya ou. 100 percent ang khakchang ou. Hing di nang ang no kma hing nai. Jesuh nang hing pho, aini bo kpal ni borati no keha pho taingkhaoh ye tuinang mai ya. Je nang samo sa di, jesuh sa pho aini brom no nang sphái mai ya, sphái mai ya. Bo no aini kau kchaihmung. Tripura Motha, sara Tripura wo pas khan ni bsing yo vote pai ha hing khe, ang nijer Rajbari yo phasi chá ye thoi nai, Miriami ni smai bo. Tripura Motha, pas jona ni tola wo se jodi yo pai ha hing khe, o tang ye mai chári nai. Phai ha mai chári nai kaham khe ye. Asuh jora wo aini smai, aini contest. Kanchanpur, sub division ni under wo, tinta constituency tong ou. Masmara tong ou, Dosda tong ou, Dansora Janpoi tong ou. Ek number Dansora Janpoi, dui number Masmara, tin number Kanchanpur. Joto zaga no Tipra Motha fail ong nai. Abo aini challenge. Je election ni pore wo pai ha hing khe ang bai chem ong ha, chem ha hing khe bo broi ni kau le thik hing ye ang no kaham khe sning laruh di nang. Asuh ni jora challenge tong ou aini. Tipra Motha paimai ya, paimai ya. Sara Tripura wo pas jona ni bisi paimai ya. Bo khe aini keha smai. Bo smai no nang kaham khe ye mchi di. Jati ni bo panda wo samung jodi se kaham tang khe bung raja. Tiprasa ni ham panda ni baoh wo jodi se bung samung kaham tangmo khe bung Pradyot. Tini yo bodei khe brouh no dukh kari ya ong kha mung. IPFT phai ha, IPFT kauma thanng ha. TPF PK Medan phai ha, PK Medan kauma thanng ha. Bini sringkhola ta cha ya ongmo bai. Je kunu party ongthou, je kunu songothon nini NGO ongthou, nini guideline hamya khe, nini discipline krao ong ya khe, bodei khe no brouh nosto ong nai. Undiscipline khe ye rule tuimo bai le, kunu din no jati no rom mai ya. Bung keha raja ong tong ye, ang Miriami thanng sa khe ong ha, nung thanng sa khe ong ha, tre phorna thanng sa khe ong ha. Bini right ni mote bung samung tang mai ya de. Mami being ni kau bai bung samung tang. Being no keha no pho mung hamya ta hing di. Bung raja sara Tripura ni mpha. Mpha ni bumtong bai nouhkhong no tui ni nang nai. Ara khe nouhkhong nosto ong nai. Bono nang kaham khe mchi di. Bangma brouh ano hing ou. Kau Bru bai sami Bru no opoman. Kau Bru bai sami Bru no opoman. Nang ni ang Bru. Theiya ha ni no ang Bru. Nung Bru, theiya ha ni no nung Bru. Ang Bru ong ye no samung tang nai, Tiprasa ong ye ang samung tang nai. Tiprasa ni opoman, joto ni opoman. Sara Tripura wo Tiprasa, Rajbongso, Debbarma, Reang, Jamatia, Koloi, Kaipeng, Halam, Mijong, joto Tiprasa. Joto Tiprasa, joto Tiprasa ni sa ni odhikar tong ou, joto Tiprasa ni man sonman ni dorkar tong ou. Brouh ni life wo man sonman se ktorthao. Tini yo ang taoh wo thoi thanng khe, mungha aini kroi. Ang kthang tong ye aini opoman. Raja Pradyot ang no bsa jora wo risk zaga wo khuikhlai. Aini rajniti yo aini being ang no khathoi ya ongma lama khe bung ang no khuikhlai ha. Ticket already ang no yaphai hoihphi hoih ye, ticket change khe phai di hingmo bai brekhe te keha no candidate rimai. Being bangma brouh ni thing yo, bring yo choungmai ou bo broi ticket phasa mi hing ye. Bo broi ni loge wo le buskang wo pho rajniti ong khe nai ya. Bung le bor khe rang ni luh khe phasa naima se hingmai ou, bchi souh yama brouh le. Asuh ni jora wo bung raja, ha ni bagra mpha hing ye manoi tongmo se. Tini yo bodei khe aini sahka wo bung birodhi khe ang no opoman khe khe, bini birodhi baidho ang phai ni dorkar. Abo ye, je ang no Facebook wo hamya hamya comment khe nai, phai di live wo ang naisao tong ou. Keha keha khe phai di live wo ang bai kau salai nai, ang naisao tong ou. Achai ye keha pho uainoi thoi ya, achai ye keha pho uainoi achai ya. Achaimo pho waiha sei, thoimo pho waiha sei. Challenge keha no pho ang kri ya. Jodi se Pradyot ni loge wo Tiprasa rao tini pho khasi ya khe hing ye tong khe, Tripura ha kmanai kmanai, Tripura ha kmanai si yo, Tripura ha kmanai. IPFT rao bai bung tini yo kaoh ye thanng ou. Patal Koina bai kaoh ye thanng ou bung, PK Medan bai. Nini Biplab Deb bai, mukhomontri bai le mami hor ni 12ta somoi pho juh ye malai tong. Je salha pas jona pho paithou, dui jona pho paithou Tripura Motha. BJP bai thanngnai, thanngnai, ang sai mai ou. Je keha bai bung thanngnai, thanngnai, abo ek number, kaham khe mchi di. Asuh ni jora wo bung Tiprasa no bring yo thong ha. 5 tarik yo bung Bisramganj no kmangmo ni baoh ye kah mi. Tiprasa no philmai ya ong nai hing ye kah mi bung. 5 tarik yo bung kman baoh ye kah mi. Tiprasa no philmai ya ong nai, Tiprasa no rang bai paimai ya ong nai hing ye kah mi. Bung brouh bangma no bodei khe ye rang bai khe pai ye brouh ni bkha no bung khaphang santona rimo ni baoh panda no. Tini ang Meria mi no ticket ri ye, nini ticket gothei ya change khe nai phaikhlai di hingmo bai. Bung ang no rang 50,000 ri ye nouh thang di hing ou. Bo bai nang khe nung ni dol pho bahcha di. Achouh ye nung kaham khe chá tong di hing sa ou. Rang 50,000 bai ang Meria mi ni man sorman. Kunu din no milai ya, milai ya. Abo yang abo rang no ang hamya ya, aini jati no ang hamya ou. Jati ni samung ni baoh panda wo bung ang no smai tam de sari paimo. Chem pho lachi ta nuh di hing ye. Lachi nuh ya ang, jati ni baoh ye ang lachi nuh ya. Jati ni baoh ye ang chem pho mkha kraoh tongnai, pai pho mkha kraoh tongnai. Aini bo kau samo, bo kau aini thir no thir tongnai. Tini saha ang jati ni samung tang mi ya. 2015 ni ching yo jan pram ri ye asuh khe ye saohthaih ye tini yon jora wo asuh aini years 29 years. Taoh wo aini 29 years. Bo sini jora jati ni baoh ye ang asuh khe sacrifice khe ou. Jati ni baoh ye ang asuh sacrifice khe thing yo. Ang no man sorman spehmo no mchi ya ye. Koto brouh ang no jati rokon hamya comment khe nai. Maha pho phiouh ya. Phai di ang bai buskang wo. Asuh ni jora aini. Maha suh kau sung ni de mchu ang no live wo. Je kau sung ni mchu nai sungphai di taoh wo ang no. Live wo nang bai ang kaham khe phai ha comment khe ya. Je kau sung ni mchu nai sungphai di ang Meria mi. Only all nang ni baoh panda wo 24 gonta nang bai doka khula, nang bai kau sanai ang naisao tong ou. Number mai ya tong khe aini number lai ye contact khe di ang bai kau kaham khe salai na. 8413803925 bo number wo call khe di. Maha pho phiouh ya, nang bai ang kaham khe kau salai nai. Asuh ni jora khomatar aini. Bangma brouh ang no jati rokon comment khe ou. Tini mami live wo phai ang bai kau sarao phai ya. Comment khe ye sung di kau mchi ni nai khe. Raja, raja. Raja no mane ou. Gonotontro ain yo, rajtontro ni madhyome wo chole ya khe. Kunu power krimo ni karon no se bung raja. Kotipoti chápai mi ang tong ye bung political thung ya ye bung tongmai ya ye. Tini yo bai do bung political thungma tong khna le. Political ni rights joto ni odhikar. Kau sung di taoh wo. Political ni rights joto ni odhikar, joto tangnai khomatar tong ou. Lekha kroi je ang no spo sa, comment no spo hing. Phai di ang bai kau saphai di taoh wo. Lekha kroi bini vote thaiha ni odhikar tong ou. Lekha kroi brouh no se jodi yo political wo nang ya hing khe. Bangma lekha kroi no mami vote suri yag mi. Keha bai no chemo, keha bai no pai ou, mami khe yag mi. Lekha kroi khe rajniti ta thong di hing ou. Bisi baoh khe Bru ni leaders rao. Lekha pora nang brouh. Rajniti yo hah ya amo ni baoh ye no. Thungphih ye tei yag ou, thungphih ye. Kaham khe ye mchi ye nai di. Lekha asuh se kmai ong ha hing khe. Jati no bukti dei khe mthang ma nai di. Nini chakri, nini bohouh thaiha, nini rajniti political ni power. Desh manang wo jati manang phiouh mai mani torko power tong ou. Abo no naisuh ye kaham khe samung tang di nang lekha kmai rao. Nang ano lekha mai ya hing ha. Lekha mai ya thi ya se ang. Lekha mai ya pho ang lekha mai ya ni. Aini mchangmo ni jora ang tang tong. Kunu aro aini lachi man kroi. Phai di, maha maha phai di, kau saphai di taoh wo. Tongnai, naisao tong di. Miya ni soko chuk tongnai se. Thanks. Naisao tong ou ang. Naisao tong ou Robindra Kumar. Naising tong ou. Kau sung ni mchu khe kau sung di, kau sanai nang bai. Tre comment de tong, tre kau sung mchunai de tong. Phai di ang bai. Naisa tong phai di, nang baoh ye doka khula already. Comment, like, je kunu question answer ri di. Ang jobab rinai taoh wo. Candidate ni luk, rang ni luk, kaham khe jobab rinai taoh wo. Sung ni mchunai kroi kha, sa ni mchunai kroi kha. Raja ni tongmung bisi balo ya no nang nuh nai. Kaham khe nai ye tong di. Bung raja ha ni mpha, bung Prodot ha ni bagra, bung political thung ya ye, jati ni mpha ong ye bung tongmai ya de. Thi ya se bung political thung ha. Keha guideline toiri khe di, undiscipline ta khe di, bangma brouh no bung kha dugu ta ri di. Jati ni leaders rao bai khe bung horjai chu thangma lai mai ya. Je ha sihnai bai khe bung horjai chu thanngma lai mai ou, bini abo tma. Tre being tongnai ang le miya se nung no le sung ha, aini le tre sungnai kroi kha. Thank you. God Probintra Kumar. Acha, nung kaham khe mchi khna, 100%. Thik no miya nung no ang kau nung bai salai mai ya. Nung ang no messenger wo text khemo, ang text back khe mai ya. Je ang bai kau salai ni kaham khe mchi nai, tini no live wo phai di, ang number rimo zaga wo, abo number wo call khe di, ang bai kaham khe kauma ma salai nai. Neta ni bumtom bai khe ye brouh no kelinkari khemo. Neta aini yaphang ha wo ma klái phai nai. Kaham khe sa ou. Aini thing rangkhou poicha kroi, lekha pora kroi, gyan kroi. Arpho, je neta hing ye tor ye, ang no phil ye, ang no opoman khe nai neta rao. Aini yaphang tola klái ang bai baha soi la dei khe mang phai nai. Ang no thungnai neta. Nung pho ang bai baha no mang phai nai. Thoi nai neta. Neta thoi yagma tong ou ang kaham khe si ou. Brouh ni life wo chakri khui nai. Chakri khui pai ni loge wo vote chem nai. Vote chem pai ni yakgu wo khe ang bai baha pandih khe tang sa nai. Jati ni baoh panda wo 100% aini khaphang rimo tong ou, ang tre samung tangnai. Tangnai no tangnai. Ang tang ya ye being tang pho ang nangkhruh nai. Aini thing yo phai di, je ang maimon jora rangkhou poicha nangkhruh nai, kau ni phai nangkhruh nai ang. Asuh ni jora jati ni baoh ye sacrifice. Tini yo jati ni baoh panda wo khaja ya chaoh ya ang. Ang no brom sphái yagmo no ang push khe thing yo ang no je chaya mai yag nai. Mthoi phai di ang no mthoi nai khe. Ang tong ou nouh wo. Je aini baoh ye birudi ang no mthoi ni nai nai, raja ni birudi kau sa ong ye ang no je mthoi nai nai, mthoi phai di. Thoi yag nai nai aini already. Keha no pho kri ya ang. Achai ye brouh keha pho uaini thoi ya, uaini achai ya. Bo se aini smai. Kaham khe nang mchi di. Are steh ha khe ye netri khe samung tang ya ang. Lekha kroi pho tongthou ang. Houhsung bokha rao pho tongthou ang. Arpho keha ang jati ni baoh ye kha sa ye samung tang ye phai ha. Jati ni baoh ye ang asuh no ang kha ri ou. Thoi ya ha ni no ang kha ri thanng nai. Thoi ya ha ni no ang kri ya khe jati ni kau sa ye thanng nai. Aini right no ang sa thing yo. Keha no pho ang kri ya. Keha suh sung ni de mchu kho? Tin jona nai ye tong ou, sung ni mchu khe sung di. Aini kau sama ni bthaima paisa ha, ang live ni off khe nai, 5 minute nai si nai tre. Asuh ni bsing yo kunu question answer keha pho khe nai kroi khe, asuh wo no ang mthaoh nai. Je nai ye tongnai rao, bo aini live video no share khe di. Hamya pho hamya ni comment khe di, kaham pho kaham ni comment khe di. Sung ni mchu nai tong khe sung di, 5 minute jora. Baido khe live wo ma phai ha. Bo problem no kaham khe brouh no mchi nai baoh panda wo. Mchi soh ya tong khe sung di. Thik ase, sungnai kroi khana. Joto no sarui kaham. Aini khaphang ni khakchangmo hambai yaphaih ou. Nrao brao joto kaham khe tong di. Buktui party kaham hamya nai ye nang vote rilai di. Nijer ni jati ni ham panda ni baoh panda wo nang pho khaphang kaham khe uaingsouh ye samung tang di. Asuh no nrao bai live wo kauma salai thaohmo khakchang ha. Joto no hambai.